Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rim kơ yak wơ̆ 'lŏ lăm tơdrong arih đon lui đơ̆ng lu bơ̆n gơh lăng nhen thoi minh tơdrong chơ̆ kư̆ kă đơ̆ng minh 'nu bơngai hơlơ̆p, tam mă 'lơ̆ng, mă lei đei tơdrong adrin păng 'mêm mơnat. Nhen thoi bơngai mĕ bơwei rup chơ̆ blŭng a đơ̆ng kon tơ kơpal 'măng tuh tơnhĕt, 'Bok Kei-Dei kư̆m ming hơmet rim kơ tơdrong 'net 'net iĕ đơ̆ng lu bơ̆n hăm tơdrong hiôk chơt păng jơhngơ̆m lăp đon. Kră Yang lăng 'bôh tơdrong gĭt kăl tơ anih lu bơ̆n. Sư gĭt kơ rim jơ wơ̆ 'lŏ đơ̆ng rim 'nu lu bơ̆n thoi bơngai 'bă 'bĕnh tơdrong iĕm dim, kĕ chơ̆n păng pơ'lơ̆ng kiơ̆ yak kon sư. Ưh kơ trŏ yua kơ lu bơ̆n tôm mah, mă yua kơ tơdrong 'mêm sư 'măn kơ rim tơdrong arih oei ưh kơ pơdơh wơ̆ 'lŏ lăm tơdrong mơnat ăn. Năr 'nâu, năr mă 4 khei 6 sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Brooke Keith, kơ̆l 'bai 'Long chih kơpal che. Mă lei gah iĕm đĭ đăng kơ đe băt kơ iĕm lui kơjăp tơpă, thoi noh na jơhngơ̆m inh hiôk dêh. Rôm chăl 16 trong 19. Kơplah kon drŏ kăn inh oei hơlơ̆p, sư ngăl chơ̆ dôm lu rup kiơ̆ kơdih 'bônh mă đĕch 'nâu. Inh 'blŏk kiơ̆ kơ kon drŏ kăn inh pơ'lơ̆ng iŏk 'long chih gur hơhim đơ̆ng kơdŭng hôp 'long chih, chĕp kơjăp tŏk bŏk tơpang ti iĕ ioch rơmơ̆n đơ̆ng kơdih păng adrin đĭ jơhngơ̆m wă chĕp kơjăp 'long chih. Inh ngăl đei hơyă hơwei păng lăng kon drŏ kăn chơ̆ kơwĕch kơwôch tơ kơpal che lơ̆k tơ anih phŏng sơng tơmoi. Dôm kơ hơnglâu jơ̆ng iĕ bre kon nŏng kơ pơpơ̆ nhen kơ thoi oei tơlĕch đĭ đăng tơdrong gơh gei chơ̆ 'bĕnh blai đơ̆ng lăm akâu iĕ ioch noh. Inh gô ưh kơ layơ hiơt kơ rup chơ̆ blŭng a đơ̆ng kon chơ̆. Truh tơ dang ei, oei đei pơklep tơ kơpal 'măng tuh tơnhĕt hnam nhôn. Kơ̆l sư đei tơsơng hăm 'long chih gơlơr lăng tih hloh hăm dôm lu trong chơ̆ pơpơ̆, hăm 'bar pah jơ̆ng iĕ iĕ kơjung tơ hơla pơtrơp đơ̆ng kang. Mă khan băt hơđăl 'nâu ưh kơ trŏ minh rup chơ̆ đơ̆ng Monet, mă lei hăm inh, tơdrong gĭt đơ̆ng sư kư̆m ưh kơ jei kiơ. Yua kơ kon đei đĭ jơhngơ̆m hăm tơdrong 'mêm kơ tơdrong chơ̆ blŭng a wă pơm pơkeh rup chơ̆ noh. Inh kư̆m băt khan noh bơih tơdrong adrin đĭ jơhngơ̆m đơ̆ng kon. Tơdrong noh pơm kơ inh mơn đei 'bĕnh tơdrong 'mêm păng lăp đon khan 'nâu trŏ kơ rup chơ̆ 'lơ̆ng rŏ hloh mă đơ̆ng kơdih đei. Mă lei, khei sơnăm hlôi, inh đei pơtho kơ kon chĕp 'long chih mă kơjăp hloh. Inh kư̆m pơtho kon yua lơ gur gơlơr păng kiơ̆ kơ hơdah phara đơ̆ng 'long chih wă chơ̆ gơh tơ anih hơdah măng mu đơ̆ng sŏk noh dreng păng hơkŭng 'brê kơ hơlơ̆p. Tơdah buăl lăng tơ kơpal tuh tơnhĕt lu nhôn dang ei, buăl gô 'bôh minh pôm rup pha, minh tơdrong tơplih hơmet 'nao đei chơ̆. Hơbŏ buăl ưh kơ 'bôh lơ tơdrong phara lăm 'bar tŏ rup chơ̆, yua kơ oei đei dôm kơ rup bơngai iĕ ioch, hăm kơ̆l tih păng ưh kơ đei hơko. Mă lei, yua kơ jơ̆ mĕ kơ kon hơlơ̆p, na dôm kơ tơplih iĕ noh đei hơđăl rơđah hăm inh. Inh đei 'bônh kơ tơ'bôh kơ buăl 'bôh đĭ đăng tơdrong phara lăm 'bar tŏ rup chơ̆ kơdih đơ̆ng kon, yua kơ inh gĭt đơ̆ng tơdrong hơmet iĕ iĕ mă kon drŏ kăn inh gơh đei. Nhen thoi 'bar pah jơ̆ng lăm rup chơ̆ đơ̆ng rŏng đei tơpăt 'biơ̆ mă khan oei đei pơtrơp đơ̆ng kang, păng mă khan kơ̆l oei tih hloh kơ akâu, lei trong tơ bơ̆l 'nâu đei hơrăng păng tŏ ai băl hloh tŏ sĕt. Inh băt kơ rup chơ̆ đơ̆ng kon hơlơ̆p iĕ oei đei lơ tơdrong kăl kơ đei hơmet. Mă lei, lu nhôn gô hơdai pơtrơp tŏ sĕt đơ̆ng tŏ sĕt iĕ, dĭng truh tơ 'bar pah jơ̆ng noh đei pơthim tơpang jơ̆ng, păng minh pôm kơ̆l tih hloh, jing lơlăi băl hloh. Jơ̆ dôm lu bơngai mĕ, lu bơ̆n ling lang chang gô dôm tơdrong 'nao đơ̆ng kon. Mă lei, kư̆m tơpă hơyă, dôm kơ trong chơ̆ oei tim mă hlôh băt, dang ei oei đei pơklep kơpal 'măng tuh tơngiĕt hnam bơ̆n. Hăm trŏ 'Bok Kei-Dei, 'Bă kơpal plĕnh lu bơ̆n, kư̆m nhen thoi noh, măt Sư 'bĕnh tơdrong 'mêm, pơ'lơ̆ng păng lăp đon moi hnhoi lu bơ̆n lăm rim kơ trong chơ̆ kơwĕch kơwoch hăm 'long chih hơyă đơ̆ng bơ̆n. Sư kĕ chơ̆n, đơ̆ng rim tŏ sĕt pơtho lu bơ̆n tơlĕch dôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ, arih lăm chăl arih bơ̆n. Kră Yang pơtho tơ'bôh kiơ̆ thoi lu bơ̆n gơh hơmet tơplih, mă lei kư̆m ưh kơ la yơ achăng jơ wă kơ chơt hiôk gah lu bơ̆n lăm jơ dang ei hăm dôm tơplih iĕ iĕ mă lu bơ̆n gơh đei, wă kơ jing lu bơngai drŏ nglo, bơngai drŏ kăn 'lơ̆ng hloh, tôm mah hloh, nhen thoi Sư rai hloh. Đơ̆ng rŏng kơ đĭ đăng, kơdih Kră Yang pơkă khan Sư dui lu bơ̆n năm hăm tơdrong mơnat păng tơdrong 'mêm mơnat ling lang đơ̆ng Sư. Jêrêmi chăl 31 trong 3. Kơplah buăl wơ̆ 'lŏ păng tơplih, kơplah buăl kơ nhơn dôm lu hơnglâu jơ̆ng iĕ ioch yak năm kơpal che lơ̆k tơdrong arih, athei băt khan 'Bok Kei-Dei oei lăng 'bôh rim jơ tơplih đơ̆ng buăl. Păng tơdah buăl đei jet kơdih khan, Kră Yang hăm đei hiôk hơyă kơ buăl lăm dôm kơ jơ nhen thoi ưh kơ đei ayơ tơplih, lei athei apinh Sư ăn kơ buăl lăng kơthŭng tah tơmam 'mê̆ đơ̆ng Sư, buăl gô 'bôh sư tơpă rơhông ưh kơ đei kiơ. Na 'măng pơih tuh tơngiĕt đơ̆ng Sư lei liơ? Tơ noh 'bĕnh hăm dôm lu rup chơ̆ đơ̆ng buăl noh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang jơ̆ 'Bă 'mêm mơnat kơ kon. Kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih 'mêm kơ kon hăm tơdrong 'mêm tih tơpă, jrŭ hlĭch, tơdrong 'mêm noh 'măn ăn kơ kon, kư̆m kơnhăm lăm kon. Kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Kră Yang 'mêm kơ kon păng sơng iŏk kơdih bơngai kon. Apinh Kră Yang huay kơ jô̆ yoch yua kơ đei dôm kơplah kon đei tơchĕng kơdih ưh kơ đei 'mêm mơnat, dah Kră Yang ưh kơ 'mêm mơnat kơ kon thoi bơngai 'nâu dah bơngai to. Apinh Kră Yang iŏk hơmet đơ̆ng lăm jơhngơ̆m kon dôm tơdrong ngĭl ngŭl gah tơdrong 'mêm Kră Yang 'măn ăn kơ kon păng đĭ tơdrong ưh kơ pơ̆n nuih gah akâu jăn kon. Apinh tuh 'bĕnh tơ lăm kon hăm tơdrong 'mêm mơnat ling lang đơ̆ng Kră Yang, yua kơ kon 'maih băt kơ Ih lơ hloh, wă kơ gơh 'mêm kơ Ih rai hloh. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rim wơ̆t tơ'bơ̆p hăm rup chơ̆ kơwĕch kơwoch kon hơ'lơ̆p ayơ 'noh, athei 'blŏk gah tơdrong mă 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat kơ lu bơ̆n tơpă đei pơ'lơ̆ng, đei kĕ chơ̆n, đei lăp đon kơplah lu bơ̆n oei đei tŏ sĕt wơ̆ 'lŏ lăm Sư. Tơdrong 'mêm mơnat 'noh 'măn kơ lu bơ̆n ling lang tơplih 'nao rim năr. Sư wă tuh 'bĕnh lăm buăl năr 'nâu hăm tơdrong 'mêm păng tơdrong oei hơdai đơ̆ng Kră Yang. Athei pơih jơhngơ̆m sơng iŏk păng apinh Kră Yang nŏng kơ pơtrơp tơgŭm buăl hlôi mơn đei tơdrong 'mêm Kră Yang arih păng đei tơpă 'măn ăn kơ buăl. Păng kơplah buăl gơh sơng iŏk tơdrong tuh 'bĕnh đơ̆ng Kră Yang rim năr, buăl gô đei jơhngơ̆m pran wă pơjao ăn tơdrong 'mêm mơnat 'noh kơ dôm lu bơngai jŭm dăr buăl. Tơdrong 'noh gô pơm kơ lu bơ̆n jing bơngai pơm kơdranh gah tơdrong 'mêm Sư 'măn ăn kơ đĭ đăng bơngai jŭm dăr lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.